Imannayen, timannayin n tilivizyun tamaziɣt, azul fell-awen. Ansuf yis-wen ɣer yic n tseddit tamaynut n usayes-nnun Awal-inu. Di tseddit n wass-a, ad nɣer asekkil n yaw. Yaw. Dɣi ẓr awlaf, trart f iseqsiten-a. May nettannay deg uwlaf-ad? Ar nettannay tazgawt tawrast d wawessar. Ma yusi wawessar? Yusi tazgawt. Dɣi ɣer, tarat tawnest-ad, tessufɣet-d tiguriwin di yella usekkil n yaw. Yusi wawessar tazgawt tawrast. Yusi wawessar tazgawt tawrast. Yaw. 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 Wawessar. Wawessar. Tazgawt. Tazgawt. Tawrast. Tawrast. Yaw, yaw, yaw. Yusi wawessar tazgawt tawrast. Ẓr iwlafen, tɣert taguri. Yaw. Tazgawt. Yaw. Taɣenjawt. Yaw. Awraɣ. Yaw. Azegzaw. Yaw. Awtul. Ẓr iwlafen, tɣert tawnest. Adrar n Wawizeɣt d azeggaɣ. Adrar n Wawizeɣt d azeggaɣ. Da yettaqra wayyaw deg useggas amezwaru. Da yettaqra wayyaw deg useggas amezwaru. Riɣ-kem ɣilad ad tesnit yut twnest seg tguriwin-ad: tama, wayyis, awras, ibedd, wayyaw, n. Ibedd, wayyaw, tama, n, wayyis, awras. Ibedd wayyaw tama n wayyis awras. Dɣi, ssufeɣ-d asekkil n yaw seg tsutlt-ad. Yaw, yaw, yaw. Di ugeṭṭum n teftit, riɣ-kem ad tɣert, ad tarat tawnest-ad. Yusi wawessar tazgawt tawrast. Yusi, yusi, wawessar, wawessar, tazgawt, tazgawt, tawrast, tawrast. Yusi wawessar tazgawt tawrast. Yusi wawessar tazgawt tawrast. Ayyuz-nnem. Ass-a, neɣra asekkil n yaw. Yaw. Nessitim ad tessusem i yimannayen lli yettḍfaren iseddin n temsirt-in n usayes-nneɣ Awal-inu. Tamsirt n wass-a tsala, ar tufat. Tanemmirt.